Rơmơi sang neh Bôm anai. Anai kơ mĕt ñu anai, anŭn ñu rai tặng quà, mă ngăn mĕt anai. Mă ngăn. Anai mĭ ñu, mĭ neh Bôm anai ñu. Anai mĭ ñu. Mŭt wai sang. Sang ta nao ơi, ta nao mơi mă ngăn ơi, mă ngăn neh Bôm ơi. Kanh ta mĕt dơ̆ng kanh bơbel kanh ñu čê ta ƀĕ plŏng dơ̆ng kanh dơ̆ng. Anai, anai, anai. Mă ngăn. Anai tơi ñu, tơi neh Bôm. Anai mĭ ñu kơ ñu nao ƀĕ ngăn, anai, anai, mĕt ta mŭt đa sang. Hă? Mŭt đa sang ñu anai. Ta pơpă ñu wa, pơpă ñu neh Bôm wa. Anai pơpă ñu neh Bôm anai. Mă ngăn. Anai. Lu, hê, arăng bình luận, arăng čah, čah jơnai, arăng ră kơ yu ƀlơr, ră kơ yu pơdar, ră kơ yu aoh, pi aoh, aoh, anai, anai, pơpă ñu anai. Anai, tơkơp ta ñu hmâo kơ ƀă čing anai, čang ƀuh bĕ, mĕt nong tơ tai. Pap krăp. Kanh, kanh anai, kanh kâo kiăng chúc anai hmâo sức khỏe dồi dào. Hmâo tơlơi čê brơi kơ mĕt nong ayŏng adơi ta ƀĕ plŏng dơ̆ng ak dơ̆ng. Anai. Anai ƀĕ plŏng pơkôl čih klâo ƀĕ. Ih, ră ruai, ră ruai. Lăng đĭ, lăng, lăng đĭ ƀô̆, anai ră. Anai, kanh ñu ră ta yu pơdar, kơt, ta ƀu thâo pơdar, nao anai pap krăp pran. Kâo kơkuh, kơkuh bơni kơ. Ñăp kreh. Kơkuh bơni kơ mĕt nong ayŏng adơi, kơ ih pap, kơ ih pap krăp kâo. Kâo đa neh Bôm ta, anai kâo djai lui. Kâo ƀu hmâo tih ai, tih yŏk, kâo dŏ ƀĕ hăng adơi, kâo hơrang, ƀiădah kâo ƀu hmâo tih ai. Laih dih kanh kâo hơi. Rơi thak nik kâo, kâo hơi thak adơi, kâo tơ̆ng kâo ƀu hmâo ană nuih hlak anai kâo bơni. Kâo bơni abih bang mĕt nong ayŏng adơi, kâo bơni ayŏng Lat, Lat ba kâo. Anŭn hă. Anai ñu. Hai quay. Anai, anai ñu mơ̆n yơh. Plei đơmơi kơ mơ̆n, pơkơi tai pun pơbing. Anŭn ñu tơña lăng ñu pă yơh kơ ñu hmâo mĭ ma, ƀu hmâo, ñu kơ ră klăk klăk. Ñu brơi, djăp rơjuh anai brơi, ñu brơi kâo. Đe ơi brơi. Hơdơ̆ng kâo ƀu đe kơ mĭn. Anŭn kâo bơni kơ. Anai kâo bơni ñu mơ̆n. Pơčah bơni, pơčah bơni. Bơni, bơni. Bơni, bơni. Ñu lĕ Hir. Anăn ñu. Mă pơ. Hir, anai Hir. Hir. Lĕ ñu yơh. Mĭn čang djru pơ anai Bôm hmâo pran jua, sah pral tơ̆ng pơnăp kơ čang đĭ ai tŏh čê ak hloh tơ̆ng. Samơ̆ lu arăng bình luận đa kâo đăng đĭ samơ̆ anai arăng ƀu thâo hluh ôh, samơ̆ anai kâo quay ñen pơ mĕt nong ayŏng adơi ta ƀuh rơđah, jing anai, anai jing ƀu djơ̆ lĕ kâo yu quay ƀlơr quay kĕt ôh, quay jing hơget tơlơi djơ̆ pơhiăp jăk. Čang pơdah pơ tơm čơđai pơ ta, hnal anai jing hnal jăk. Ƀu hnal yu pơdar yu ƀlơr ôh anai jing jăk hĕ wah, anai kơ ih ƀuh ñen anai. Anŭn ta bơni mĭn, anŭn tơ ôn wah kâo quay, kâo bơni kanh ta bưp lă pơ video plŏng dơ̆ng kanh dơ̆ng kâo đăng đĭ dơ̆ng kanh. Ha, mĭn čê ƀĕ plŏng čăm anai kâo quay trực tiếp. Đang đa tặng quà đĕč, anŭn ha, bơni, tơ ôn wah. Jing ñu tặng quà jing anai, bơni jăk yơh, pran jua hur har jing ha tơ̆, ñu đa tặng quà kơ anai. Pap nă, bơni jăk. Pap, pap nă. Ha, nă. Anŭn yơh, anŭn tơdah anai kơ ñu mĭn nong tơ tao lĕ hmâo pran jua hur har čang rai gum djru ủng hộ brơi anai Bôm anŭn, ñu jing ñu plei, plei Plơi, thị trấn Ia Ly, huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai ha. Kơ ih hmâo tơ̆ng địa chỉ ñu anai kơ ih gửi qua kơ čang tơ̆ng hmâo, hmâo lĕ hmâo pran jua ủng hộ, ta ủng hộ anŭn ha. Kâo bơni mĭn nong tơ tơ ôn wah kâo kơkuh tơlơi phim kâo wah.